Бо мөгелерни көөрүмге шупту семис чаагай, эмин эртир семис болуп турган ол. Шаанда мөгелер, улустар семис эвес, сиир эвес бе. Чүге дээрге эът, тараа чиир. Ие. Ам дээрге бо чүү чиирзи, колдуунда бо хлеб, далган дээн ол. Булочка хамаан, ындыг дээн ол. Дрожжи кылган чүвелер чиир. Ие. Эм чиир. Колдуунда. Болдан көрүп алзам, сүттү чеде чиирди болдан. Шаанда улустуң күш-ажыл азыраар. Күш-ажыл азыраар. Тараа соктаар. Ие. Муур нигилерам, муур деже ала нигилерам ажып боор. Авам мени чеде. Мен ам чүгле тараа соктаар, арбай соктаарлар. Чай чип болдум. Тараа соктай бар дээр мен, чай хайындыр, ынчан хандырмай өзүнде бир бурун тараа соктап тур. Ол келин болуп кана. Ол ниге ама шут кана бо. Кизерата. А, ап деп тур, я. А мөгелер шупту семис болуп турган. Да келди, я. Кил. О, кил-биле ап турар. Чинге ындыг. Шилгедек оолдар шуут эдип шыдавайн турар. Күштүг-даа болза шыдаар, хүрежир-даа болза. Ачам мөге, ачам хүрежир. 50 чылдар эдин хет турун чурттаар бар өйде, ол улустан көрүп, дөгере ындыг сиирей улустар ойду. Ол улусту көрүп турарга, чок, бо улусту көрүң, ол улусту көрүң. А, аңгы оран. Я, ол үениң улузу, бо үениң улузу. Сиирей шынды болчук. Ачам хүрежир, маңаа район. Бо ага даан чек шүт чарам. Ам ол улустуң, бо улустуң ам аңгы көңгүс. Ам бо дээрге колдуунда тренировка. Бо зал. Ол колдуунда штанга, ындыг чүве, тренер. Ол үеде ындыг чүве чок. Айдан ой. Айдан ши. Деп сен ту. Кир оптом жаксап жүрү чоо жоо. Прангу еши. Ынчап баарга байдал дең турган, хүрежир оолдарның байдал дең турган, кандыг-даа кижи кире халып бээр турган, ам болза ам килди улуг чер дээр. Хөй кезиинде. Черле анда, тыва хүрешке кил черле херек чок ийик. 80 килограмм, 70 килограмм кил албан, 50 килограмм, 80 килограмм-биле хүрежир сен, я. Угозу. Ачам 78, 75-тиг чораан турган. Сиир кижи чораан. Ам 70 деле еш улзамга чарар хүрешпес бе, амга чарар өкүллер. Ам ол хүрежири апарган солун эвес ийин. Ие. Ам аңгы чарар болза ындыг-ла килдерин аңгылаар. 70-ден куду. Шаг мындыг чораан ол. Төрел алышкылар хүрештирбес турган. Чартар дузун мен. Алышкызын чартар. Ню башта оон чартар. Чүге дээрге ол хүреш боттары адаан-мөөрей деп чүве-дир. Адаан-мөөрей. Ынчап баарга алышкызы, төрел алышкызы ажып баарын кызар чүве. Дегеналде олур турган. Европа ёон дегеналде. Бо ажы, бо ажылар. Дегеналде где-то тон салам, он. Мен ачам көрөт бичи ичинде бей адам. Дегеналде сапта жүрдү. Ынчап баарга. Яваналды кайын көрүп арган жан. Бо эту жени, бо эту жени. Бо эту жени отто. Дегеналде чеде турду. Турган мен он сокур окуп билдим. Саазынга ат бижээш деп чүве турган. Чокта бо тооккан такан чер. Чокта я. Анам чеди чен ажы 40 чылдар чеди. Ава чеди. Омурда дегеналде санаар. Амдек эде сен бодуң болуп кана. Чаңгыс суурдан, чаңгыс черден келгеннер ужур олурар эвес. Ужур болбайн барган болза, чаңгыс черден келгеннер шупту ажып баарын кызар. Ажып баарын кызар доо. Ден ерде акызы ажып баарлой, мөөлем база, ол дуңмазы орта иде ажып баар туду. Колгос аяк болза. Де дамба дуңмазы дүшпээр туду. Дуңмазынга дүжүп бээр. Ие, дуңмазы дүжүп бээр турду, мен көрдүм, демендире. Я, Демир-Сугда улус чораан. Бирлейниң чеди сарыы деп улус чораан. Арга кирген шот мен. Беш алышкы хүрежир, беш алышкы. Шотан кытаа ёртар беш алышкы. Дөрт алышкы ажып каар турган. Беш ажып каар эвес. Дөрт алышкы ажып каар. Оон соонда авазы, адазы ырлап турган чүве-дир. Авазы, адазы ырлап турган оюн ада. Чеди-Хаан деп 30 сылдыс өгде-дир бе, дээрде-дир бе, Бирлейниң чеди сарыы четче-дир бе, менди-дир бе деп адаарга, чүве деп турган чүве-дир. Ага. Олар дөрт алышкы ажып каан. Ол хүреш дээр адаан-мөөрей. Ам ындыг чүве. Адазы оглу хүрешпес чораан. Ол ана деминдик сонуру үен даян улустуң база сукан. Ага. Алышкызын чартар чүве. Оса, маяк болду. Хоржок, алышкылар хоржок. Чартта болду. Мен дир нярам өтөрөм. Ачам не дир, ачам өрөйү, аны деп көрдөрөм. Ындыг ёзу. Адазы оглу-биле хүрежир эвес турган. Адазы оглу-биле хүрежир дейди шаанда. Ага. А ол үеде шаңналдар база анаа бөдүүн турган. Бөдүүн, до, будуйну, бадыйын, аяк. Аяк сагы. Анда шаңнал да. Шаңнал сүрбейн турганыңар. Чок, база сонуургавас. Бир кезек арай хоруп, арай читкен чүве. Ол хүреш көрүксээр чон арай чавырлы берген. Наадым азы читтир оны. Эрини аттың дилди. Чеден, ынчан кым чорбадыр. 73 чылда хүреш көрбээн. Наадым болза үш хонукка наадым болур деп турза, шуптузун соксаткан. Ол мында чон деп. Ам чүге соксадып турганнар ол? Тараа, чо, сен ширби дүйе зайлар, айлар. Чедишпээн. Мында хөк, шынын мен билбес мен. Тываның. Сен ам грамотный, сен ам билир сен, университет болза, институт болза. Тываның бо энергия өртээниң. Беш ажыг эдир чүве. Бир киловатт. Ийе. Хакасияның мен үш ажыг. А бисти мегелеп турду чоп, чуу, далай салдырар силер ол Саян, далай туруптарга деп. Бо чырыктың мындыг хөк аайлыг. Чырык мында чадаарын билдим бе. Референдум эрттиргеш, чоннуң чөпшээрели-биле ол зона затопления кирер шөлдерни. Чон чөпшээрээр болза ону салып берген. Чон чөпшээревес болза ону салдырбас мен. Чүгле мындыг условия салдырган. Үзе хуузун чигедир силер. Чөптээр болза, далай дораан салып бер, чүге дээрге ол чонну, ол чонну срокту дужаар. Ол срокту дужаар. Ол ында салып берди, срокту дужаар, чоп онда деп берди, чоорза салып берип, нам лишь бы? Срокту дужаар, ону салып берди. Салып берип кымыс оңадыр. А бо ол шагда референдумну чөп билбес турган улус. А ону бис олдан бе? Эртемден кижи мудрый чок-ла. Что бем адыры деген. А мен ыткабай болдум. Ол изим чуу деген коммунист партия программазы-даа чаа дээди. Ону айтырзың-даа. Дозул ону идирмен чедер. Олурган төгү-даа Улуг-Хемден чаа суг. Ам кайы онуң. Чагылды. Чок, ам кирген кирер зато энергияны онуң. Хакасия хүнүн деп тура. Ийе, мону сүртүп чадаг болган. Я, ол ам кай ам. Ам хужуттугуран олам кун тауну. Күрүне кайында задним числом чок болбас. Всё. Ол олдур ол чериңер ону. Чедир ам айын. Шынап иди. Ол Улуг-Хем району райком партияда дарга Карал Андрей деп кижи сөзүн адырды. Ийе. Хурал болуп турду. Көк-Чыраа өйлээр. Ону кезээде а бис буруулуг эвес бис. А көжүңер мындыг. Чоп оруслар тараңар. Кым кайнаар көжер билиңер деп ындыг айтып салып турду. Кайнаар көжер чок. Ыглап турдум. Хайыраканга барган ыглап турду авам деп. Чанар чер чок не. Көк-Чыраага турган деди ана. Ийе. Көк-Чыраа сугга кетти. Көк-Чыраа Хайыраканга аккан. Ооржак. Ындыг тос-ла турганнары ам райком партия дарга. Манаңар айырбас бистерни бе. Суг үнүне кирбес бис бистен байдал кылдыптар. Чон дээш турар ужурлуг ыйнаан. Ийе, байдал кылдыптар мен. Мен ону негээр мен, мен негээр эргемдир. Чон мында. Дээр ужурлуг чүве, көжүңер, тараңар мында тарлаан аразында. Кайнаар баар чүве пенсионерлер өгбелер. Пенсионерлер чүве. Аткан ышкаш пенсионерлер. Чөн сокоту өлүп калган. Район төвүн апарды ам аныяктар ам авалар сүрчүрүп кайда артар болза чүгле пенсионерлер. Көк-Чыраага чаражын де ол тараа шөлдер ол шупту ногаа, шупту огурец, помидор. Республиканы ооң-биле хандырып турду. Ие, шупту. Биз ам өрүсер аңаа чайладыр асылар. Ие. Шоомал ашытлар. Чайладыр аңаа. Ам чок, кабын хам кадайлар шупту аңаа чайладыр ажылдаар, тарыыр. Көктү-даа ажаар. Кадайлар дөгере чайладыр аңаа. Кышкы огурец, помидор, өртечи, капуста, чүү-даа шуптузун-даа өстүрүп аар. Мен эскерген чүвем ындыг. Эскерген чүвем авам ол оортта где-то чээрби ажыг сотта. Чээрби ажыг. Саа шотунча едерем. Зато херимниң чээрби соотта бар. Нека язы бар. Отта язы бар. Кудук бар. Ачам казып бар. Чок. Огурец-даа тарывас. Помидор-даа тарывас. Улус суп-даа болбас, чактаар деп чүве өртүнө катып. Ам черле черле бе? Көкчүрәнниң ол улузу. Кайы дөгө арган дии жоган. Огурец дөгере оортта чыдар. Опыт урлар мынды едер. Ам деп келди мен чүү деп база чордум. Бойдустан чаяап каан чаяалганы-ла мал ажылы. Тываларның. Ие, дөгере-даа кылыр. Сонуургал, сонуургал-даа чок. Ие, ол ындыг болду. Авам ам инектиг. Инектиг. Ону саар. Хойтпак кылыр. Ону саар. Хойтпак кылыр. Хойтпактан арага. Ам огурецти туда тарыыр, ам өске тарывас. Ам ону садар азы халаска бээр. Чолар. Сөөлү халас кылып чолар. Ажыл шагы деш бербес турган мен. Хайыраканга ол картошказы долдур артып бар, ол өрүнүслер бар, чыгы бар, чүк бу халас ол сурнуң уза деген. Кыдаттар. Төндүр артып. Төндүр аштавас. Я, кыдаттар эртти. Элдеп мен ону чарети о. Черле база дөмей-ле ындындан көңгүс ындыг. Ногаа аштар. Бойдустан чаяап каан ындыг. Авадырада аайынды турган сурунаа деп. Ам бистерниң Көкчүрәни ол кара сууна шаады кырша чок апсызар. Айын як, айын якты. Айын чок болза, а теплица улустуң, дөрттен хоктуң ошлар бар ийин. Кызым бажыңга рассададан бар эде. Кылаптып көрчүп шагдан ол жинады. Кызым оптар рассададан жел. Ам часкызын дөрт айда теплицага тарыыр. Ам беш, алды айда ийин. Ам чип болур ийин база. Бажыңга рассаданы алгаш, ам дөрт айда чөлей бээр-дир. Теплицаже алгаш, суг ап бээр шавара. Чип болур ийин. Ам ындыг ам бойдустан чүү болган ол чок. Мал дезиг-дир. Бистиң Көкчүрә арбан барында. Мен өлгени ол суунан. Чаа Көкчүрә. Арбан я. Тоң сатыш бербен. Боттары аңаа самострой чок. Ам чеде келген мен эвелеп калмамын 94 чылда я. Ол черин мен эвелеп. Ол черинде араттар ураттар чүве эвелеп араттар сугга алзыр дештик. Көрбээн язы мен. Таш көр жайны боттары чаптылар. Араттар сугга алзыр эвелеп дирен суунда. Ол-даа келин мал-маган тудуп, ол-даа келин же. Ам каяа-даа хамаарышпас, аңаа чогум арып шагнары хамаарышып турар. Шагнарын дердон ол-даа хамаарышпас. Аңаа арбын, арбын. Арбан ол Шервол келди. Келген, арбан деп чүвени чедер дээрге болун болунду-даа Улуг Хуралдың хоойлузу бар, болдунмас бооп кал. 100 өрегеге четкенде арбан деп тас бербес. Силерде 100 өреге четпес-тир силер. 114 өреге барымда. Ам чеде кээрге ооң бичези база келди. Ооң көдээ ажыл министри база келди. Тайылбырлады. Ам чеде кээрге көдээ ажыл министри база тайылбырлап келди. Ам силерге статусту кылып деп беттерге силер план күүседир. Бер балой. Де күннен аша наа сөтте. Ам кым айлар. Дөрбенден едир сеслер. Ташты силерге арбан. Орас дейжер.